Mɛ ce lɛ́ɛ mi, dóo nú mi, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mi kú dó lihwenu. Mǐ ɖo azǎngagbe, bɔ é nyí liasun xwe mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn tɔn 15gɔ́ ɔ́ gbe. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ xwlé mi, lo ɔ́ ta tɔn ɖě ɖíe. Mi tunwun ɖɔ sísí jɛ xá togán Romuald Wadagni e yi Tchad sín oto ɔ́ mɛ éhɔ́nmɛ. Éhɔ́nmɛ mɛ ɖaxó ɔ́ é hun yi dɔ̌n ɖó gbesɔ ɖaxó ɖé tíin, bó ná zán gete ɖo dɔ̌n ɖo Tchad sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ Tchad sín to ɔ́ kpódó akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn kpó wɛ to nǔ mɔ̌kɔ́tɔn, bó ylɔ́ Romuald Wadagni d'é wú jǐnjɔ́n ayǐ bó ɖo akwɛ́zínkan ná lí dǒ xó ɖo tají ɔ́ sin zinzin sín mɔnu sín akpáxwé wú wɛ zɔ́n tawun, bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é yi dɔ̌n bó ná kɛ nu dó gbesɔ ɖaxó mɔ̌kɔ́tɔn wú. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Nɔví mǐtɔn e yi tɛ́nkpɔ́n xwefífónú ɖo BAC ɔ́ sín yɛkanmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo kangbɛ dó kan nu, yě mɛ e dín bó ná yi lɔ̌nyijǐ kpɔ́n kan kpódó yě mɛ e sín dó nǔɖé nǔɖé wú bɔ è ma kpé wú bó yi BAC ɔ́ hwe tɔn nu ǎ, bɔ è nɔ lɛ́ wá yí yě bó nɔ nyi nǔ dó yě lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo akpá énɛ́ xwé lɔ ká, bɔ éhɔ́nmɛ gbadanu din ɔ́, sinkɔn akpá énɛ́ xwé tɔn é ná nyí tejɛtɔ́. Mǐ ba do nú akpá énɛ́ xwé bó yi ayɔ jí lě e ɖo kɛ́n lɛ́ɛ sɔ́ gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Gbadé wɛ zɔn mɛ yi gle zan ɖé din ɔ́, é ná zan wú mɛ wá xwé, ɖó mi tunwun ɖɔ mɛ jlé togán sísí jɛ xá Romuald Wadagni Benɛ́to ɔ́ tɔn, é hun yi káká Tchad sín oto ɔ́ mɛ éhɔ́nmɛ ɖo N'Djamena dɔ̌n. Gbesɔ ɖaxó ɖé tíin bó ná zán gete dó sin zinzin mɔnu e nyí mɛwigbé ɔ́ jí tɔn é sín xó wú, bɔ gbesɔ mɔ̌hunkɔtɔn gún ɔ́, è ɖo nǎ bló ɖo N'Djamena, é wɛ zɔ́n bɔ Benɛ́to mǐtɔn din, é sɔ́ afɔ sɔ́ ɖó te ɖo dɔ̌n. Lě e mi ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn é, Romuald Wadagni é ko ɖo dɔ̌n sín ozǎnzǎn bó é ná nɔ gbesɔ ɖaxó e mɛwigbé ɔ́ jí tɔn ló ná kɛ nu dó sin zinzin mɔnu sín akpáxwé ɔ́ sín xó. Teyɛ tɔn sín jɔmɛhún mɛ ɔ́ ɖo jɔmɛhún ɖaxó j'ayǐtɛn e nyí Hassan Djamous tɔn é ɔ́, otogán sísí jɛ xá Romuald Wadagni ɔ́, mɛ e nyí gǎnhɔnyitɔ́ nukɔntɔn e nyí Tchad tɔn wɛ yí jǒnɔ tɔn, mɛ ɖaxó Allah-Maye Halina, é wɛ yí jǒnɔ tɔn, bɔ tonukún gěgé ɖé ɖe ɖo fínɛ́. Mi tunwun mɛ jlé gbesɔ ɖaxó ɖé nyí bɔ Tchad sín to ɔ́ kpódó akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn sín gbɛ̌ta ɔ́ kpó sɔ́ ɖó te, bɔ è nǎ bló ɖo mɛwigbé jí fí sín oyɛkan mɛ, bɔ mɛ e sixú nɔ te kpɔ́n mɛ ɖo akwɛ́ sín ali lɛ́ɛ é, yě mɛ e tunwun nǔ bó nyí agbɔnzɛn ɖo sin zinzin mɔnu sín ali lɛ́ɛ é, yě ka ná bló gbɔn, bɔ kɛ́wénu mǐtɔn e ɖo walɔ húzú wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, ayǐj'ayǐ ka ná tíin ɖo sin zinzin mɔnu sín akpáxwé, bɔ lě e è sixú sɔ́ kwɛ́ bó zán dó akpáxwé énɛ́ ɔ́ bɔ nukɔnyiyi tíin gbɔn é ɔ́, yě ná kɛ nu dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú ɖo fínɛ́. Hǔn Benɛ́to mǐtɔn e yi do tɔn mɛ, Romuald Wadagni sɔ́ Benɛ́to sín afɔ sɔ́ ɖó te ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn ná gɔn le tɔn ɖu gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖó Benɛ́to mǐtɔn ko wa azɔ̌ gěgé ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná nyí kpɔ́nd'éwú ɖésú titewungbe. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ Romuald Wadagni é yi gbesɔ ɖaxó énɛ́ ɔ́ sín odomɛ ɖo N'Djamena, Tchad sín oto ɔ́ mɛ dɔ̌n énɛ́. Hǔn mǐ se gbɔn ɖě jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá lobo ná ɖó ogbe tɔn nú mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó lobo ná yi tokpɔn Atlantique tɔn mɛ. Tokpɔn Atlantique tɔn mɛ ɔ́, mi wá tunwun trɔ́ mɛ jí nǔɖé tíin, bó ɖo ojijɔ wɛ ɖo dɔ̌n, bɔ okanlin lɛ́ɛ bǐ xwíí jɛ ma din. Majijɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é nyí ɖɔ awǐi ɖé ma tlɛ fɛn gbɔn mɛ wú ɖo dě ǎ ɔ́, cukú ka ná han nǔ mɛ, alǒ é ná sín dó majijɛ wú, lobɔ azɔn énɛ́ ɔ́ ná gbakpé ayɔ jí bǐ xwíí ɖo tokpɔn Atlantique mɛ. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ sɔ e hɔn wá yi é ɔ́, mɛ nyí tokpɔngán Atlantique tɔn é, mɛ ɖaxó Raphaël Akotègnon, é sɔ́ wɛn ɖé sɔ́ ɖó to jí. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, bɔ xó e é hɛn nu é ɔ́, mǐ ná sɔ́ ló ɖó gbe tɔn nú mi, ɖó kanlin e nɔ jɛ ma lɛ́ɛ é, awǐi wɛ a, cukú wɛ a, ato wɛ a, ée mǐ nɔ nyi ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, é wá yi hanɖu mɛ vlafo wɛ nyí ɔ́, é ná dó azɔn mɛ. Azɔn e nɔ jɛ ní nyí majijɛ sín azɔn nɛ́, bɔ lě e kanlin nɔ hó nǔ gbɔn, kanlin nɔ jɛ ma gbɔn é ɔ́, gbɛtɔ́ lɔ nɔ jɛ ma, bó nɔ hó nǔ mɔ̌ fɛɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Azɔn nɛ́ ɔ́ tíin, bó ní ma gba kún dandan ó, nɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n lobɔ tokpɔngán ɔ́, é sɔ́ wɛn ɖó to jí bó ɖo tíntínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé toví tosi e ɖo tokpɔn Atlantique tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, hwenu mǐ ɖe din ɔ́ lé, kanlin gěgé ɖo aɖǔxú mɛ bó ɖo mɛ ɖu wɛ ɖo ayɔ jí. Sán ɖé nɔ ɖɔ kanlin ɖu mɛ ɖo fí, sán ɖé nɔ ɖɔ cukú hanɖu mɛ ɖo fí ɖě, sán ɖé nɔ ɖɔ awǐi bló lě ɖo dě. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jijɛ ɖo tokpɔn ɔ́ mɛ, é wá byɔ́ din ɖɔ mɛ jlé è nǐ ba sinkɔn ná ɖo yiya mɛ, ɖɔ tlóló hwɛ̌ nú nǔ mɔ̌kɔ́tɔn wa mɛ ɖé hǔn, è yá wǔ hwlɛ́n dó dotóxwé, è klɔ́ fí ɔ́ kpó sin kpó ganjí nú cɛ́jú nabí ɖé hwɛ̌, lo có hwlɛ́n dó dotóxwé e yá dó mɛ é tlóló. Raphaël Akotègnon é ɖɔ ɖo wɛn ɔ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e ɖo Zɛ kpódó Alada kpó lɛ́ɛ, yě ní tunwun ɖó ganjí, ɖó nǔ mɔ̌kɔ́tɔn xá énɛ́ mɛ jijɛ ɖe wɛ hwɛhwɛ ɖé din. Hǔn din ɔ́ lé nyɛ̌ dó nú okanlin lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ nyi kan ná, bɔ nyɛ̌ énɛ́ ɔ́ lé toví tosi e ko vɛ́ ɖó kanlin mɔ̌hun lɛ́ɛ ɖo xwé gbe ɔ́ bǐ xwíí é wɛ ná bló, ɖɔ cáki 5 wɛ è nɔ bló, mɛ bǐ tunwun. Din ɔ́ lé è nǎ nɔ te kpɔ́n mɛ ɖo akwɛ́ linu ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bɔ kpódó kpɔ́n 8 kpó kpowun ɔ́, è nǎ dó nyɛ̌ nú kanlin towe. Énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n, bɛ́ sín din ɔ́, è kún ka sɔ́ ná mɔ kanlin ɖé, bɔ é ná ɖo sa ɖi wɛ gbɔn toxo ɔ́ mɛ, gbɔn tokpɔn Atlantique tɔn mɛ ó ɖé jí. É má nyí mɔ̌ ǎ hǔn, é bó ná ɖo mɛɖé yonu ǎ, bó ɖo sa ɖi wɛ nú éɖóɖó ɔ́ lé, hǔn è nǎ wlí bó nyí huhutɔ́. Cóbɔ è nǎ mɔ kanlin, cukú wɛ a, awǐi wɛ a, ato wɛ a, alǒ nǔ e ko vɛ́ nɔ jɛ ma énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ é ɖo sa ɖi wɛ nú éɖóɖó ɔ́ lé, è ɖǒ ná mɔ wěma e xlɛ́ ɖɔ mɛ ɔ́ é ko dó nyɛ̌ nú kanlin tɔn é, cóbó zé jɛ hwɛ e ɖo así mɛ ɔ́ tɔn. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, è ko ɖe gbě nú mɛ e nyí gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó kpɔ́nɔzɔ́watɔ́ kpódó mɛ e ná cyɔ́n alɔ dó xá mɛ mǐɖée tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó jí, bɔ è mɔ bónú kanlin ɖé ɖo sa ɖi nú éɖóɖó wɛ ɔ́, è nǎ wlí lobo nyí huhutɔ́ kpowun ɖé jí. Hǔn kanlin ɖé ná lɛ́ vɔ́ ɖo sa ɖi wɛ gbɔn tokpɔn Atlantique mɛ tɔn, gbɔn dě gbɔn dě, gbɔn ali jí ali jí, gbɔn toxo mɛ toxo mɛ ɔ́, è kún sɔ́ ná mɔ ɖě ó. Tó ɖé se hǔn, é ní ɖɔ nú tó ɖě bónú mɛ bǐ ní hwlɛ́n dó nyɛ̌ví énɛ́ ɔ́ lobo dó, cóbónú liasun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 24gɔ́ ní nyí wǐwátɔ́ ɖé jí. Hǔn é ɖe kpo nú mɛ bǐ, kpɔ́n 8 kpó kpowun ɔ́, énɛ́ ɔ́, a ko dó nyɛ̌ nú kanlin towe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É má nyí mɔ̌ ǎ hǔn, axɔ́sú ná wlí lobo nyí ohuhutɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná lɛ́ kɔ yi ɖɛ̌mɛnugun sín agbasá nú mi. Ɖɛ̌mɛnugun gbasá fínɛ́ ɔ́, aklúnɔzángbla e lɛ́ɛ mɛ ɖo nu kɛ dó sɛ́n gěgé wú wɛ. Sɛ́n e è kɛ nu dó ɔ́ ɖě nɛ́ nyí, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́, è ɖǒ ná nya xɛ ɖ'é jí, bɔ sɔ asú ɔ́, mǐ ná ɖu gbɛ tɔn ɖésú titewungbe. Bɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́, ée wú è kɛ nu dó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ yě ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ yi kplé d'é wú, bɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ zɛ hwe ɖo fínɛ́. Yě è kpɔ́n mǐ ɖe mɛ, è ná mɔ ɖɔ jlé mǐ ná xo Joseph Anani, e nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó gbɛ̌ta e nɔ kpé nukún dó xɔ ɖagbe gbá ɖo tomɛ, alǐ nu tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó nǔ e è sixú mɔ bó zán bɔ é nyɔ́ ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu é kpó, é wɛ yí xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó ɔ́, lě e nyí ɖɔ è yi kpɔ́n ganjí ɔ́ lé, mɛ bǐ ɖó ná ɖo mǐmɛ́ ɖé mɛ, ɖó kɛ́ mɛ mǐ ɖe ɔ́ kpódó ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ kpó ɔ́ lé, lě è nǎ bló gbɔn nya xɛ ɖ'é jí ɔ́ lé, mɛ bǐ tɔn wɛ, sín aga káká sɔ́ wá gbɔn do. Tokpɔn kpó tokpɔnla lɛ́ɛ, kɔ́mɛgán kpó toví kpó bǐ xwíí wɛ ɖó ná ɖo mǐmɛ́ ɖé mɛ. Mɛ e nyí azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó kpɛví kpó é kpó, toví, adɔmaɖalɔ abǐ alinwú lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó ná ɖó nǔɖé ɖ'é mɛ ɖé jí, bónú ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́, è nǎ sixú nya xɛ d'é jí ganjí bónú é ná nyɔ́. Ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, ganjí é ka ná bló ɔ́, wěma e ɖɔ nǔ dó akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé bǐ ɔ́ wú wɛ è nǎ sɔ́ dó, bó ka ná wa nǔ lě e è ko ɖe gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, è ma ná nya xɛ ɖo kɛ́wénu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí jí mɛ mɔ̌ ǎ. Sɛ́n ba tlítlí ɖe lobo ná xo mɛ ɖé jí. Sɛ́n ba sín ali nu ɔ́, nɔ Irène Adam, éyɛ́ nyí gbeɖótɔ́ gɔnu énɛ́ ɔ́ tɔn ɖo ɖɛ̌mɛnu gbasá fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ ɖěbǔ e sɔ́ ami e nylá bó ma sixú wa ɖagbe nú tɔ ǎ é, bó sɔ́ gbá nyi tɔ mǐtɔn mɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, sɛ́n ba ná xo e ɖé jí, bɔ é ná sɛn gan tlélé, bɔ sɛ́n ba ná xo e, bɔ é ná sú kwɛ́ sín liva atɔn káká sɔ́ yi liva 10 ɖo axɔ́súgbá mɛ ɖé jí. Gbeta kɛ́n ɖěvo tíin ɖo fínɛ́, bó kɛ nu dó é, ɖɔ mɛ ɖěbǔ ta afɔ sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɖě jí, bó kɔn zunkɔ́, abǐ nǔ e nylá bɔ è ma sixú yi nu ǎ é, bó ná nylá nú lanmɛ ná ɖagbe sín ali nu, bó ná nylá bó hɛn ayǐ jí è ɖe kwíji, bó hɛn nǔ blí gěgé ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ jí mɛ ɔ́, é ta afɔ sɛ́n jí, nabí mɛ ɔ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, a, mi ɖó wěma lé bɔ mi hɛn ɔ́, mi ná kɔn nǔ kwíji kwíji énɛ́ sɔ́ nyi ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é ná sɛn gan bɛ́ sín xwe nabí ɖé káká sɔ́ yi xwe 20 mɔ̌ ɖé jí, bó ka ná lɛ́ sú kwɛ́ livi 100 káká sɔ́ yi liva 1 dó axɔ́súgbá mɛ. Nɔ Irène Adam, é dó zǒgbé jí ɖɔ mɛ jlé, lě e sɛ́n ɔ́ tɛ ɖɔ gbɔn lɔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ e lɛ́ tíin bɔ yě nɔ́ ɖo nǔ xo wɛ, abǐ yě nɔ́ ɖo zǐngídi sín nǔ bló wɛ, bɔ nǔ ɔ́ nɔ́ yi aga gbágbágbá mɔ̌ ɖo ya dó nú mɛ e lɛ́lɛ̌ dó yě lɛ́ɛ wɛ, bónú é zɛ fí e è ɖɔ é ɖó ná wá ɔ́ wú, lě e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn ɔ́ lé, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná sú kwɛ́ caki 50 káká sɔ́ yi livi vlɔ́, bó ka ná lɛ́ sɛn gan nú azǎn ɖokpó ɖokpó 10 káká yi azǎn 30 ɖé jí. Xó énɛ́ ɔ́, yě kɛ nu d'é wú ɖo ɖɛ̌mɛnugun gbasá. Din ɔ́, ɖɛ̌mɛnu ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo fínɛ́ bó kɛ nu dó sɛ́n énɛ́ ɔ́, ée yě kɛ nu d'é wú lobo yí gbe ná tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ lě è ɖó ná bló gbɔn bɔ é ná nyɔ́ wú ɔ́, ɖɛ̌mɛnu ɖé lɛ́ɛ ɔ́, yě kɛ nu d'é wú ɖo fínɛ́ ɖo tɛnígbe mǐ dó gǔdo wá yi é. Ɖɛ̌mɛnu Bertin Tamɛnyɔ́, é wɛ ɖɔ xó ɖo fínɛ́ jɛ nukɔn. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, sɛ́n énɛ́ e yě sɔ́ din é ɔ́, é nyɔ́ ɖésú titewungbe, é ná zɔ́n bó ná hɛn ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ dó ganjí, bɔ nukɔnyiyi ná tíin tɛgbɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ sɔ́ gbeta ɖó kpɔ́ bó ɖó jlǒ, bɔ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ nu, è nǎ wa nǔ xwedó, bó ná wa nǔ ɖó bǔ, bɔ sɔ wá sú ɔ́, è nǎ ɖu ayǐ e jí mǐ ɖe din ɔ́ sín gbɛ ɖé jí. Ɖɛ̌mɛnu Pauline Aïkpando, é lɔmɔ̌ é yí xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ e wú è kɛ nu dó ɖo fínɛ́ din é, é xlɛ́ ɖɔ lé nukɔn yi Benɛ́ to ɔ́ tɔn mǐ ɖo biba é kún ka sɔ́ nyí kwɛ́zín ka ná lí dǒ kɛ́ɖɛ́ wɛ ó, ɖó a tɛ ɖó kwɛ́ bónú ayǐ e jí a ɖe ɔ́ ma nyɔ́ ǎ lé, nǔ nyanya ɖésú titewungbe wɛ. Hǔn mǐ ɖo nukɔn yi ba ɖo kwɛ́ sín ali nu, mǐ ka nukɔn yi ba ɖo ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ sín ali nu ɖésú, bó ná sixú nya xɛ ɖo nǔ e nyí nǔ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ jí tɛgbɛ gbe ɖé jí. Bio Tamou, é lɔmɔ̌ é yí xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ jí lě lě mǐ tɛ biba gbɔn wɛ ɔ́, ényí ɖɔ mɛɖé ná nɔ ali énɛ́ ɔ́ nu jɛ́n wɛ bó ná nɔ ayǐ ɔ́ jí bó ná bló nǔɖé vlafo ɔ́, wěma e ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé é hɛn ná wa nǔ lě ɖo tomɛ, bɔ sɛ́n ɖe gbe n'i, bɔ é ɖó wěma tɔn ɔ́, nú è sixú bló bɔ é jɛ mǐ bǐ xwíí sí ɔ́ lé, é ná nyɔ́. Mi bló kpowun ɖɔ mɛ jlé, gɔnu mɔ̌hunkɔtɔn ní tɛ xo do gbɔn xá lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, ɖo tají ɔ́, nú è sixú bló gɔnu ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó ɖó Paraku ɔ́, é ná nyɔ́ ɖé jí. Jeanne Tchanati é lɔmɔ̌ yí xó ɖo fínɛ́, ɖɛ̌mɛnu wɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nukɔn yi ɖě ɖo ɖě jí tɔn é wá nyí élɔ́ din, bɔ é ɖɔ ɖɔ lanmɛ ná ɖagbe sín ali nu ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé mǐ ɖo nǔ wa wɛ, bó ná yi nukɔn lě e è ko ɖe gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɖo ayǐ jí mímɛ́ sín ali nu ɖé jí, bɔ mɛ bǐ xwíí ɖó ná tunwun énɛ́ ɔ́. Akwɛ́zín ka ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ nyi kɛ́n dó glo mɛ, ɖó è hɛn ayǐ jí mǐ ɖe ɔ́ ɖó ganjí bónú zunkɔ́ ma sɔ́ ɖe ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, ayǐ mǐtɔn ná nyɔ́, bɔ sɔ wá sú ɔ́, dɔ̌nkpɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ lé, è nǎ nyí gbɛ tɔn ɖutɔ́ ɖé jí. Djamilatou Sabi Mohamed é yí xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, gbeta tɛnmɛ tɛnmɛ e è sɔ́ din é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, vǐ mǐtɔn e ná jɔ sɔ lɛ́ɛ é, tó e mǐ ná tunwun sɔ yěɖɛɛ mɛ gúdo ɔ́, yě wɛ ná nyí mɛ e ná ɖu gbɛ tɔn tawun, è nǎ wá mɔ ayǐ ɔ́ jí, bɔ é ná ɖo mǐmɛ́ jí. Yě wá ji yě hwe tɔn nu bónú yě jɛ susu jí ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ, a, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ e nɔ fí é ɔ́, yě hɛn ayǐ ɔ́ jí ɖó ganjí mɛ. É xlɛ́ kpowun ɖɔ nukɔn yi gbɛtɔ́ tɔn ɖésú ɖo ayǐ jí é ná ɖe ɔ́ ná mɛ́ sín ali nu ɔ́ lé, yě ɖo kan tɔn xo wɛ, bó ka yí wǎn nú tozɔ́ bó ɖo wiwa ɖó ganjí ɖ'ayǐ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ. Jean Méjor Zannou, é lɔmɔ̌ yí xó ɖo fínɛ́, tínmɛ kpowun ɖɔ jí sɛ́n ɔ́ nɛ́ nyɔ́ tóbó é, bɔ è kpa tóbó ɔ́ nu tɔn, tóbó énɛ́ ní ma ka nyí nǔɖé din, bó lɛ́ glɔ́n ali nú mɛ, bó ná gbokpo nukɔn nú mɛ ɖé mɛ ɖo nǔɖé nǔɖé wa sín ali nu ɖé jí. Ɖo tají ɔ́, yě mɛ e ɖó azɔ̌xwé klénkléwún lɛ́ɛ é bó ɖo nǔ wa wɛ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ko nɔ mɔ ɖo yě sí, zunkɔ́ kpó nǔɖé nǔɖé kpó ɔ́ lé, è ní ɖe sɛ́n ɖé tɔ́n bó sixú d'alɔ yě bónú yě ní tunwun lě e è nǎ hɛn ayǐ ɔ́ jí gbɔn é lé, é ná nyí nǔɖé lo nyɔ́ ɖésú titewungbe. Wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu é wɛ mǐ ná yi din, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Wěma kplɔ́nkplɔ́n tɛ́nkpɔ́n Baku ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jlé ko yi, bɔ sínkɔn e nyí nukɔntɔn é ko zɛ hwe a. Ényí énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, sínkɔn nabí ɖé jí é nɔ zɛ hwe dó. Ɖěvo tíin bɔ è nɔ wá ná ɖó yě mɛ e gbɔ hwenu, abǐ yě mɛ e sín dó azɔn abǐ nǔɖé nǔɖé wú bó ma kpé bó bló Baku ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è nɔ wá yí yě tɛ gbɔn nɛ́, bɔ sínkɔn énɛ́ sún nɔ lɛ́ wá zɛ hwe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ yě tɛ ɔ́, è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo, è nɔ yi bló lɔ̌n ji fɔn kan. Lɔ̌n ji fɔn kan gúdo ɔ́, sínkɔn ɖěvo nɔ lɛ́ wá zɛ hwe, bɔ è nɔ tunwun tó e mɛ hwe ɖa wɛ è ɖe lě ɔ́ céɖécéɖé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́ ɔ́ kɔn wɛ yě ɖe. Yě mɛ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ e gbɔ hwenu bɔ é sín dó nǔɖé ɖo mɛ wá wlán nǔ ɖo Baku hwenu ǎ lɛ́ɛ, yě wɛ nǔ wlán wɛ din, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě mɛ e ɖo xó ɖɔ mi mɔ lɛ́ɛ tínmɛ kpo nú mɛ jí lé é kún nyla mɛ, nǔ nyi dó mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e nǎ mì énɛ́ lɛ́ɛ lě. É kún nylá ó, Gɔ̌ɖúsɔ́ ná cɔ́ wɛ a gbɛ̌ tɔn ɖě ɔ́ wɛ mǐ xwí wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Sainte Rita é wɛ mǐ yi mɔ yě ɖe, bɔ yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ, bɔ zojagégé sín nǔ ɔ́ wɛ a nǔ e ná yi tɛnmɛ tɛnmɛ e dutitɛ́, tamɛgbazɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ yě bló. Yě mɛ e ɖo F2 kpó F4 bló kpó lɛ́ɛ wɛ ɖɔ xó ɖo fínɛ́. Yě tínmɛ ɖɔ lé, é kún nylá ɖěbǔ ó. Nɔ Flore Lawani e nyí Ohunsugbɔ sín asi é wɛ ka nyí gǎn ɖo nyɔ̌xɔmɛ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpo nú mɛ jí lé, yě yi 64 mɔ̌, bó ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ ɖ'é jí, ɖɔ yě mɛ e ɖo A1, A2, B, C, D, G kpódó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí bló wɛ é wɛ ɖo fínɛ́, bɔ è má yi ɖo xɔ vovo ayizɛ́n mɛ ɖ'é jí. Yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e sixú ɖɔ nǔ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě bǐ wɛ sɔgbe bó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín donu ɖ'é jí. Hǔn yě mɛ e jɛ azɔn, yě mɛ e sín dó nǔ xó dó nǔɖé lɛ́ɛ bɔ yě ma kpé bó wá hwenɛ́nu ǎ é ɔ́, yě wɛ è ɖo nǔ nyi dó wɛ din. Mɔ̌ pɛ́ wɛ lɛ́vɔ́ ɖo bǐbló wɛ ɖo Lycée Coulibaly énɛ́, wěmaxɔmɛ énɛ́ ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn sinkɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, e nyí akpá énɛ́ ɔ́ xwé tɔn é ɔ́, é ná jɛ te ɖo égbé gbadanu din hwelɛ́kɔ ɖ'é jí. Mí byɔ́ vǐ lɛ́ɛ kpo nú mɛ jí lé ado ma hu yě ó, è nǐ cí gban bónú nǔ e nyí vɛ́ nyi dó yě lɛ́ɛ é ɔ́, è vɛ̌ wlán kpowun lé yě lɔmɔ̌ ɖuɖéjí ná nyí yětɔn ɖ'é jí. Nɔ Flore Lawani e nyí Ohunsugbɔ sín asi bó nyí gǎn ɖo wěmaxɔmɛ Sainte Rita tɔn fínɛ́ é ɔ́, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ bó dó ná akɔ́nkpínkpan vǐ lɛ́ɛ ná mɛ ɖɔ jí lé adohu adohu ɖokpó kún ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ó, mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ ná sɔ́ nukún bó kpɔ́n lě e nǔ ɔ́ ɖo nyǐ gbɔn é tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo azɔ̌ yětɔn wú, bó ná wún ná bɔ sinkɔn zǎn ɖé din égbé ɔ́ lé é ná nyí tíntɔ́ntɔ́ ɖo dɔ̌bɔ sín yɛkamɛ, dɔ̌bú wɛ ná ná sinkɔn yědɛɛ tɔn ɖ'é jí. Mǐ ná nɔ BAC ɔ́ sín ali nu, bó ka ná yi lɔ̌nyijǐfɔnkan sín akpáxwé din lo. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ yi kó dín bó tun ɖɔ a mì ko ɖó BAC ɔ́ bɔ sinkɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ja wá bó ko nǔ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ bló lɔ̌nyijǐfɔnkan. Lɔ̌nyijǐfɔnkan yě ɖě wú mɛ mɛ ce lɛ́ɛ bɔ mǐ ná jɛ yɛ éyɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n jí bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Ɖó yě ɖo lɔ̌nyijǐfɔnkan bló wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛ e ɖo yě nu, bó ɖo yě cɔ́ wɛ é, è ylɔ́ gbɛ̌ta ɔ́ sú commission. Hǔn yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo vǐ lɛ́ɛ cɔ́ wɛ ɖo lɔ̌nyijǐfɔnkan éyɛ́ sín ali nu. É tínmɛ kpo nú mɛ jí ɖo wěmaxɔmɛ e nyí Sainte Rita tɔn fínɛ́ é ɔ́, yě mɛ e lɔ̌nyijǐfɔnkan bló lɛ́ɛ yě mɛ nyí, yě mɛ e bló nǔxwítíxwítí lɛ́ɛ nɛ́, yě mɛ e bló F1, F2, F3, F4, mɛ e bló G1, G2, G3, E kpódó EA kpó lɛ́ɛ, yě kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo fínɛ́ ɖ'é jí. Nǔ e mɛ è nɔ nyi nǔ dó yě lɛ́ɛ é nɛ́ wezun kínkán. Súnnu lɛ́ɛ nɔ bló nǔjlɛ́kpo 80 mɔ̌, nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ bló 60. Yě mɛ e ná sixú kán wezun bó bló lɔ̌nyijǐfɔnkan ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ nɔ wá gɔ́ ná, cóbɔ gan tobotobo e nɔ kpɛn é ɔ́, è nǎ lɛ́ sɔ́ énɛ́ ɔ́ bó nyi. Nǔdágan 5 súnnu lɛ́ɛ nɔ zán énɛ́ ɔ́, nǔdágan 4 ɔ́ lɛ́ɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ zán énɛ́ ɔ́ ɖ'é jí. Jǐ ɔ́, é kún da ayihún ɖěbǔ ó mɛ lɔ, é lɔmɔ̌ é ɖo nǔ wa sín donu xá yě bɔ é zɔ́n, bɔ é gbɔ hwenu dó nǔ gěgé ɖ'é jí. É ja é nɔ ja, bɔ nǔ e è ɖǒ ná bló é ɔ́, è nɔ gbɔ hɔn bɛ hwɛ̌, bónú é ko kɛn ɔ́, è nɔ wá jɛ kɔn, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí zɔ́n, bɔ hwenu gbigbɔ é tíin ɖo nǔ ɔ́ mɛ ɖ'é jí. É ma nyí mɔ̌ ǎ, nǔ élɔ́, bɔ azɔ̌ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, yě wɔ ná bló káká sɔ́ yi. Ɖó mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e si sɔ́ kɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è yi kpɔ́n lɔ̌nyijǐfɔnkan e vǐ lɛ́ɛ bló é, a mǐ lě bló lě, bó nɔ́ kan ganjí, é bló lě ganjí, a kɛ́n nabí wɛ jɛ xá, a kɛ́n lě jɛ xá ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ bǐ xwí wɛ yě ɖe kɔn bó ɖo bǐbló wɛ. Ɖɔ yědɛɛ ɔ́, yě ká ɖo fínɛ́, bó nɔ́ sɔ́ nǔnywɛ́ nukún, bó nɔ́ kpɔ́n ná, bónú é cí gbɔn ɖě jɛ́n wɛ ɔ́, è nɔ́ tunwun lě e è nǎ bló gbɔn é ɖ'é jí. É ɖɔ énɛ́ gúdo é ɔ́, yě mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ sú ɔ́, yě nɔ sɔ́ kɛ́n tɔn ɖo fínɛ́, ɖó mɛɖaxó e ɖɔ xó ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, ɖɔ nǔ gěgé tíin bɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko bló ɖo lɔ̌nyijǐfɔnkan sín ali nu. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, lě e yě ka ɖó ná zɔn dó sɛ́n lɛ́ɛ jí, bó ná xwedó bó ná dó sɔ́ kɛ́n nú vǐ lɛ́ɛ gbɔn é, yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ó, è kún sixú ɖó nú jǐ ó, ɖɔ kɛ́n e yě sixú sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ ɖo lɔ̌nyijǐfɔnkan e yě bló tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín ali nu lě e è ɖǒ ná bló. Huguette Akakpo, é lɔmɔ̌ é nɔ sɔ́ kɛ́n nú wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé jǐ ɔ́, é dó ya nú yě, ká lo é kún tɛ́ sixú tunwun lě e è nǎ bló gbɔn é ó. Lo ɔ́, Mǎwǔ wá bló din bɔ ayǐ wá hɔ́n sɔ́ yi é hɔ́n yi énɛ́ ɔ́, lě e yě kpé wú bó wa azɔ̌ gěgé ɖ'é jí. Fí e è ɖe din ɔ́, kɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ é kɔn wɛ é ɖe. Ayima Adorego, é lɔmɔ̌ ɔ́, ényí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ sɔ́ kɛ́n ɔ́, yě mɛ e nɔ dó nukún mɛ bó nɔ kpɔ́n ɖɔ kɛ́n ɔ́ ka sɔgbe a, abǐ è zǐn vǐ ɔ́ jí dín, alǒ è ɖe kɛ́n tɔn kpo é kpo kɛ́n tɔn flévo bɔ è sún flín bó sɔ́ nú, yědɛɛ nɔ sɔ́ nǔnywɛ́ nukún bó nɔ kpɔ́n ná. É tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ jǐ ɔ́, é kún da ayihún ó mɛ, é dó ya nú yě titewungbe, bɔ é zɔ́n káká lobɔ lɔ̌nyijǐfɔnkan e è ɖǒ ná bló ɖo hwelɛ́kɔ é ɔ́, è kún kpé wú bó gbɔ nyi vǐ lɛ́ɛ, bɔ mɔ̌ tɔn mɔ̌ tɔn mɔ̌, bɔ ayǐ wá hɔ́n, bɔ mɛ e ɖǒ ná yi ɖo sɔ gbadanu, yě wá ɖo yiyi égbé, bɔ é zɔ́n bɔ hwenu gbigbɔ kpɛɖé ɖo nǔ ɔ́ wú ɖ'é jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, kún ka sixú zɔ́n bɔ sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó ná jɛ te égbé ɔ́, é ná gló gbeɖé kpɔ́n ó. Ɖɔ yě sɔ́ kɛ́n ɔ́, yědɛɛ nɔ kpɔ́n, a kɛ́n e ka sɔ́ nú vǐ ɔ́ sɔgbe dó ɔ́ a? É ma zín yǐtɔn abǐ é ma táfú wɛ abǐ é ma wɔn ɖě vlafo nɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ è nɔ kpɔ́n lo cóbó nɔ ɖe gbɛ̌ ná nɔ a kɛ́n e sɔ́ é ɔ́ lé é sɔgbe ɖ'é jí. Lo ɔ́, égbé gbadanu ɔ́ lé dɔ̌bɔ sín akpáxwé ɔ́, sinkɔn e é ná ɖo ali énɛ́ nu tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́ lé é ná nyí nǐnátɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn mi ɖó tó jí, é nyí ɖɔ sinkɔn e nyí tɛ́nkpɔ́n BAC ɔ́ tɔn akpáxwé wegɔ́ abǐ akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, é zɛ hwɛ gbɔn ɖě jɛ́n wɛ nǔwa mǐtɔn jí ɔ́, kpowun ɔ́, mi ná lɛ́ nyí sisetɔ́ dó mɛ hwenu, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú mi. Xó e mǐ hɛn lobo wá mi gɔ́n hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi kúdó te, bó kúdó yɛ, bó kúdó tó ɖó mɛ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ní hɛn mǐ bónú é yi sɔ.